ଜୁହାର, ଜୟ ମା ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ। ଆଜି ଦେଖ ରଥ ଯାତ୍ରା ଥି ମୁଇଁ ଗୁଟେ ନୂଆ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଗୁଟେ ପିନ୍ଧଛେଁ, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ? ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଦେଖ ମୋ ବାବା ଆଇଲାଣି। ତାର ବାବା ତ ପଲେଇଲେନ, ଆମେ ଏବେ ରେଡ଼ି ହେଇସାରଲୁନ ରଥ ଯାତ୍ରା ଦେଖି ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଏଟା ମୋର୍ ନିନି ଦେଖ, ରେଡ଼ି ହେଇସାରଲାନ। ଏଟା ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି, ସାନ ଭାଞ୍ଜି। ଆମେ ତ ଚାଲଲୁ ସବୁ ରଥ ଯାତ୍ରା ଦେଖି। ଦେଖୁ ଦେଖୁ ଗାଡ଼ି ବି ପଲେଇ ଆଇଲା, ଗାଡ଼ି ନେ ଗଲୁ ବସିଦେଲୁ। ଏବେ ଗାଡ଼ି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବା, ଚଲା ବାଇ। ଇ ବି ପଲେଇ ଆଇଲେ, ଏବେ ଘୁମି ଘୁମି। ଇଟା ଭାବୁଥିବେ ଆପଣମାନେ ବାଦଲ କରିଛେ, ହେଲେ ବାଦଲ ନି ସେ, ଇଟା ଡଷ୍ଟ ଏରିଆ ଏ। ଫାଇନାଲି ଆମେ ତାଲଚେର୍ ନେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। ଏବେ ଚାଲୁ ରଥ ପାଖକେ, ରଥ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ଦୁଇ ଜଣ ଆଗେ ଟୋରୋ ଟୋରୋ ଯାଉଛନ୍ ତାର୍ ଭାଇର୍ ସାଙ୍ଗେ। ଏବେ ସବୁ ଦୁକାନ ମାନେ ସବୁ ଆରମ୍ଭ ହେଲାନ, କେତେ ଗୁରେ ଖୁବ୍ ଟେ ଦୁକାନ ପଡ଼ିଥିଲା, ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ସାମାନ ବି ପଡ଼ିଥିଲା। ଗୁପଚୁପ୍ ମାନେ ତ ଦେଖିକିନା ଓହୋ, ନେଇ କୁହନା। ଖାଲି ଖାଇମି ଖାଇମି ବୋଲି ଇଚ୍ଛା ହଉଥିଲା। ମଥୁରା କେକ୍, ଗୁପଚୁପ୍ ସବୁ ପଡ଼ିଥିଲା। ଏବେ ଆମେ ଦୁଇ ଯା ଏଇଟା ଯାଉଛୁ, ଏଇଟା ମାଉସୀ ମା ମନ୍ଦିର। ଇନେ ମାଟିର୍ କୁମ୍ପି, ଆମ୍ ମାନେ ଫେନ୍ ପଡ଼ିଥିଲା। ଆରୁ ଇ ସାମ୍ନାନେ ସବୁ ଦଉଥିଲେ ଅବଢ଼ା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି, ଖେଲନା ଦୁକାନ ମାନେ ଫେନ୍ ଥିଲା। ଆରୁ ଆମେ ଦେଖ ପଲେଇ ଆଇଲୁ, ଛୁଆମାନେ ଖେଲନା ଖେଲନା ହେଲେ ଯେ। ଆରୁ ମତେ ତ ନେଇ କୁହନା, ଖେଲନା ଦେଖିଲେ ମୁଇଁ ବି ଛୁଆମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ପଡ଼ିନା ଛୁଆମାନଙ୍କର ଭଲିଆ ହେଇଯାଇଥିସି। ଦେଖ ତ ହେନେ ପୁତଲି ଗୁଟେ ବେଟି ନା କେନ୍ତା କରୁଛେ। ଆର୍ ଦେଖ ଖୁବ୍ ଟେ ଖେଲନା ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ମାନେ ପଡ଼ିଥିଲା। ଏବେ ନି ଆନି, ରଥ୍ ଦେଖିକିନା ଆନମୁ ବୋଇଲୁ ଆରୁ ଫେନ୍ ଫିରି ଆଇଲୁ। ଆରୁ ଦେଖୁ ଦେଖୁ ଏଦେ ମେହେନ୍ଦି ଝିଅ କର୍ମି ବୋଇଲା ଯେ ଫେନ୍ ତାର୍ ଲାଗି ମେହେନ୍ଦି କରି ଆନଲୁ। ସାନ୍ ବେଲେ କିଏ କେନ୍ତା ମେହେନ୍ଦି ପସନ୍ଦ କରସ କରବାର୍ ଲାଗି, କମେଣ୍ଟ କରିନା ନିହାତି ଜଣେଇବେ। ଆରୁ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ସବୁ କରବେ। ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ମୁଇଁ ଆରୁ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇମି। ଝିଅ ବନେଇମି କହିଲାକେ ଏବେ ଆଏସା ବି ବନେଇଲେ, ତାଙ୍କର ତ ସାନ୍ ସାନ୍ ହାତ୍, ସାନ୍ ସାନ୍ ହାତ୍ ନେ ବି ବଢ଼ିଆ ମେହେନ୍ଦି କଲେ ସେ ଭାଇ। ଆମେ ଏବେ ପଲେଇ ଆଇଲୁ ବଡ଼ଦାଣ୍ଡ ସାହିକେ। ବଡ଼ଦାଣ୍ଡ ସାହିନେ ଯାଉଥିଲୁ, ଯାଉଥିଲୁ, ଆରୁ ମୋର୍ ଯାର୍ ତାଙ୍କର୍ ଭାଇର୍ ଭେଟ୍ ହେଲା। ତ ସେନୁ ଚାଲି ଚାଲିକିନା ଗଲୁ ରଥ୍ ପାଖକେ, ମନ୍ଦିର୍ ପାଖାପାଖି ଖୁବ୍ ଲୋକ୍ ହେଇଯାଇଥିଲେନ ହେତେବେଲକେ। ଦେଖୁ ଦେଖୁ ରଥ୍ ଥି ପଲେଇ ଆଇଲେନ ଭଗବାନ୍। ମୁଡ଼ିଆ ଜୁହାର୍ ଟିକେ ମାରିଦେଲୁ। ଆର୍ ତମେ ଜାଣା ବି କୁହ, ଥରେ ଭଗବାନକେ ଦେଖିଦେଲେ ନାଇଁ କେଁ, ଯେତେ ବି ଭୋକ୍ ସୋସ୍ ଲାଗୁଥିଲେ କିଛି ବି ଜନା ନି ପଡ଼େ। ରଥ୍ ଦେଖି ସାରଲା ପରେ ତ ଭୋକ୍ କଲା। ଏବେ ଲେଡ଼ିସ୍ ମାନଙ୍କର ଫାଷ୍ଟ ତ ଗୁପଚୁପ୍ ଆଏ। ଗୁପଚୁପ୍ ଖାଇଦେଲୁ ଗୋବୋ ଗୋବୋ। ଏଇନା ଗୁପଚୁପ୍ ଖାଇନା ଘିନା ଘିନି କଲୁ, ଆରୁ ଘରକେ ପଲେଇ ଆଇଲୁ।